Jásï ísï xánkusïnti kuárikuani no p'ámanhani. Bueno, buenas tardes, músikuechani, al tío Raúl, ¿o no? Y a mi tío Santiago Chato, y que era músico. No, me guarda, eso es con el día, sí. Ko, pekisïsku, pekisïsku, gasko. Pakaratixtiksï ko. Ménkuksï pekuni janhanhach'uti. Era, para tsïna p'untsuru nime era. No, kargarhitixu atarhekorhent'aksï. Era, inde era ísï uanhasïnti era. Jámberu niáta iámendu jiájchouati era. Ísïksï ikiamu exati. Exeparini, exeparini, ixeni. Tújtsïkorheni, tújtsïkorheni. Era, tata juranduecha, ¿nándi eranguerasï? Ixeni xanharaxaki. Sési, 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 sési. Pekisïskia, tumbi pakaraticha, pasakukue, pasakukue tumbi pakaraticha. Pekisïskia, kópiastiksïnha tsïni t'arhe amarati. A ver, inde marhikitecha, inde marhikitecha, era xáni sápirati era. Tsïsï uátskuecha. Atit'u juantsakorheni k'ari era. Era, era, era. Náksïsï arhikorhe marhikitecha, náksïsï arhikorhe. A ver, úchini Mari, náksïsï arhikorhe. Na arhikorhe. Simón Trujana. Ixea máteru. Inde era. Yásï con eso ya. Oh, janambaratisti, ¿o no? Tumbi pakaraticha era. Pasakukue, pasakukue, tata juranduecha, pasakukue, tumbi pakaratichani. Tánhe amakiticha p'itakatechani aira. Atit'u sési nínani kari marhikiti era, a ver, era, ts'anixeni era, tata juranduechani era, te asani jimini era. ¿O no? Inde estia. Era, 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 era. Péksï, kánekuraski erasïnakini, satiri sési xúkuntku karakuecha. Jauatant'e, indeni ampe újki? Jarakuni. Puro jini jauantskani. Jauatant'e, jauatant'e, indeni jauatant'e. Jauatant'e. Era. Ati amperesï úku. Oh, ísï ampara, no junduskuni, no junduskuni. Juatsïkorhe Maricha, juatsïkorhe Maricha, juatsïkorhe. Ixenksï kanibekarixati sésesi, sésesi jurakuecha. Auantasti amenderi, no ma tsípenani. Auantasti era. Pékasï, turisïskia. Bueno, pasakukua. Tumbi pakaratichani, pasakukue ma uiniani tumbi pakaratichani, eresï jámsï juarhani jaka. Ka ísï kóru. A ver, janonguechka, janongue ia. Janongue, janongue. Maricha. A ver, ve, iásï kóru, a ver, nájtsï arhikorhe, nájtsï arhikorhe, Maricha. Nájtsï nisï no, ixu registraricha, sóni tata juranduecha. Simona ka Ramona. Ah, ka máteru ya. Ah, inde ni sankuena, echani uéjti era. A ver, juéntsï, a ver, ambeksï kamani jaki. A ver. Tsutsuka Loguta. Ah, ísku carretera. Nena Tsutsuka Loguta esti nera. Eche Mari nera. Ísïsti ya, esko jatantaxatiksï ya. No, beguati, no, beguati. A ver, juéchuchi máteru, a ver, juéchu jómparhakuni. Juéchu jómparhakuni. A ver, nátsï axant'aia. Ísïsti, ísïsti, juatsïkorhe, juatsïkorhe, Maricha. Jákorhera, jákorhera. Pekisïsku, pekisïsku ya. Iásï jurhiantaxati ya inde era, Mari, iásï jurhianitku jauantanhati iásï ya. Era, iásï jurhisïstia. Era, ya, carajo, ya, si ya p'itaraa. Indexani kárachuekeska, no, kárachueka. A ver, coordinación, pasakukue ma, pasakukue juranduecha, tata jefes. Era, xécheni suarani jaka. Pekisïskia, músikuecha, jatantaxati, jatantaxati. Deja, mayaba de colestera. Suáchuxati, suáchuxati. Pekisïsku, pekisïsku, Maricha, juatsïkorhe, Maricha, juatsïkorhe. Pasakukuani tumbi pakaraticha, pasakukuani, era, xáni sési juarhani jaka. A ver, indeni ya, Mari, ambe eskikajtsï kamani jaka, a ver, juétkini, juétkini. A ver, juétkini, a ver, nána sakiya ixu. A ver, nánats'ï sankuni akiya. A ver. Ixu arisïni absorber. Ah, no, ya ka nákiskini. Ah, k'éri patsatikua. K'éri patsatikua, no, indesïni uanda, indesïni uanda, ya. A ver, exeparini, exeparini. Mira. Ah, patariatuni, patariatuni. Ka nanits'ïsï jumanhaki, nanits'ïsï jumanhaki. Ah, ya, ini iáuantsïsï jumanhakacha. Iáuantsïsï jumanhaka. A ver, juéchuchi arhintani, a ver, náts'ïsï ankunhaki ya. Náts'ïsï kamani jaki ya, a ver, juéchuchi ya. Ari, a ver, itechi micro para arhintani. O charhintani jucha. Bueno. A ver, arisïnti ya. A ver si kísïkani ya. Pero jurasti ma tsïmana karakua jámani dískueni ka nóksïni nánteramuni kárani. Cha nani jámaska. Quiroga. A ver si kísïkachi. Arisïni, nách'uskue, iámenduecha. Ka tata juramuticha. Kurhaje, kurhaje. Náti k'éri ka táti k'éri ísïts'ïni axant'asti. Yásï, íni karakatani jinguni. Eska barrio San Sebastián tátsepari ch'anantani ísïski. Ah, ¿p'éki ísïski ya? Uandaxatiksï jo. Ka tóruni kámani, tata Ronje, ísïski. Ka erokatini tóruni, nana Elodia. Elodia, íni ch'anantskua año 2025. ¿P'éki ísïski o no? ¿Sési diferente kámaxatiksï o no? Nómbe uáti ka indeni ya, era. Nana, néskiri ya. Xóksï dibujo arhisti ka tóruchka ya. Inde sani muichu, ¿no? Era, ah, no, ts'ïma kukantsïa. ¿Anti misituepiri? Ixu jaki. Ah, inde, era, kuaraki. ¿P'éki ísïskani o no? A ver, ná tseranguerasïnka tata juradoecha, ísïski o tsískusï uandani jaki. ¿Ísïski o no? Pasakukue cha, pasakukue ya xenchekichani, ¿o no? Ambesï ya. Nómbe uáti ma ixu, ambenisï jaki ya. Ixuksï íntskusti ya. Imani juákorhepka croquetas. Nómbe uáti. Ka no sánamu k'arhichesïni, no, nómbe, no sánamu uandakuni. A ver. Ah, uarhapantaksïni ama. A ver. Erakukorhe cha jimini ya, uántsïsï jati. Uántsïsï jati, erakukorhe, Maricha. A ver, ne kuétseni ka karhata iámenduechani. Iásï hasta kuárichasï ama karharata. Pero enkaksï na niántaska. A ver. Enkaksï Joelini anisï corto ati. Nómbe uátichka. Ma kuesta, no, sóntsï ani ma tsïpiritira. A ver, násï uéra. Ka jíksïni calificarichka ya. A ver, Jovelito, te están llamando. No, no. Nómbe uáti. Era. Itsï na jupikperakuerisï, ve, barra ma indeni no úkuchesti ya. A ver, músikuecha. Násïntsïsï kámani jaki. Tsïtuna karakuecha, ¿sí o no? Era. Kústa tu, kústa tu, tata Joel. Eso, tata Panchito, bueno, bueno. Ísïsti inde. Ásï arhisti inde ka káni uandamu kat'iruni p'amengurhasïnga. Antu, antu jimini, jimini p'íanta. Tata Joel, a ver, achi, a ver, achi. Eso, inde ísïsti inde. Era, era. Eso, tata Francisco, juánta tu, juánta tu, uarhapa, uarhapa, era. Ya, come, ts'ïmachani, ts'ïmachani. Pasakukue, pasakukue. Tsípentskuesti, tsípentskuesti. Ásï orakutakuni, ásï orakutakuni. Iásï tata juradoechaksï erakuati, era. Amberisï úkini enia. ¿P'éki ísïski ya, Juan, p'éki ísïski ya? Era. Cha uanda, tata Francis, no te nambusïnda. Era, era. Nana cha, uandaxati a ver si ka jini iti sámasï iáni niántsïtina. Ini ko ari ate, ajá, ya no importa, no importa. Ísï, ísï, ísï. Ya, ísïsti ya. Jucha músikuecha p'íparhenteri kústa jatini ya, no k'amarhukuni. No, tata Francis, ya, so bueno, con este cara. Pasakukue, pasakukue tata juradoechani, ya eskaksï firmariasti. Firmariastiksï ka kánekua tsípikuaksï uarhapantasti. Bueno, juáchka jimini son chúkutarani ma tórueri, tórueri ma ya paraksïni ya. Ya, skorisïsti, ya, ísïsti, ya. Pasakukue, pasakukue marikita kántichani, pasakukue, pasakukue. Ah, nótsï ókantiski. Ah, ya, cha sési únhasï, no, sési, sési. Juátsï chasï kurhani jaka. Nómbe uáti, juraxati ya, juraxati ya, ima itsï juátsïmperakata. Órale, pues. A ver, tórueri, tórueri, tórueri. Eso, era, tare, tumbi pakaraticha, tumbi pakaraticha. Axani andaguere, porque ts'ï kuinanharhikua karheni. A ver, Juan Zuco, tu chaparrito diente de oro. Juan Zuco, Juan Zuco, Juan Zuco. Era, era, tata José. Kánekua tsánderini de casa. Ya, skorisïsti ya, skorisïsti ya. Una pero vamos, tata representante, era, sesito con el que ya está. Ya, con eso, ya, con eso, ya. Sómesi tumbi pakaraticha. Kánekua kámarhata p'ítakaticha. Jué pasakukue, jué pasakukue autoridechani. Diósï antape anapuechani ya. Itsï ménkorheastiksï xáni ya. Itsï juátsïmperakata, no. Nómbe uátini este. Xásï uandaxati jimiksï jarhuataatini ya máteruechani o jimini jatsia ya para tsamuni ankuni ya. Ue, uépentsperakua uarhani ya. Jué, eskaksï pasakuani tumbi pakaratichani, paraksï sési uépentani anhani. Xántku sési uarhaka. Eres Kate Mine. Juégani uarhani. Pues, ¿cómo le dices, doctor Casimiro? Miaska, no te quejes ya. Vamos a cultura. Eso, juantsïkorhe Mari, juantsïkorhe. Mékuarhu esï ts'ïbuchunta. No ma exespki ísï. Parhasïchuni, inde parhasïchuni, nema. Exeparini, exeparini. Dios nama, kapauantsï p'anhatseni jauaka. Tumbi pakaraticha. Nánika tsï pauani niuaka ya. Era, Dios, vamos a ver ti. Pasakukue, pasakukue, mande, pasakukue, vina, vina, mis. Tsípepari, tsípepari. Era. Última, era, última. Y se fue, pero ya te, tumbi pakaraticha. Tare, ama ti p'itakatecha. Ka íchi p'émarheantaani jarhani,